ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞᱟᱜ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱠᱩᱠᱞᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱢᱮ᱾ ᱛᱮᱞᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱵᱤᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚ ᱵᱮᱞᱮ, ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱴᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱠᱮᱲᱢᱮ ᱠᱮᱲᱢᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱷᱮᱛ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱪᱟᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟᱣ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱴ᱾ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱩᱢᱫᱟᱜ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱥᱟᱠᱣᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱦᱟᱴᱟᱜ ᱦᱮᱨᱢᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱮᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱟᱨ ᱡᱚᱜᱽᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱫᱚᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱠᱷᱮᱬ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱵᱚᱱᱫᱩᱠ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱵᱚᱱᱫᱚᱭ ᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱚᱱᱟ ᱮᱨ ᱥᱤᱢ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ᱾" ᱛᱮᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱨ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱚᱱᱟ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱪᱟᱥ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱮᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱜ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱛ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱵᱟᱛᱟᱣᱟ᱾" ᱟᱨ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱴᱩᱴᱤ ᱩᱫᱩᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ ᱟᱨ ᱠᱷᱮᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱡᱚ ᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱮᱢ ᱯᱮ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱥᱚᱲᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱵᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱮᱢᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱛᱮᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱦᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱴᱩᱴᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱟᱢᱟᱞ ᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱮᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱴᱷᱤ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱥᱠᱟᱨᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ 1 ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱚᱱᱫᱚᱵᱚᱥᱛᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱚᱫᱮ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚ ᱮᱨᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱠᱮᱲᱢᱮ ᱠᱮᱲᱢᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱫᱚ 3 ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱯᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ 1 ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱩᱲᱟᱹ ᱟᱨ ᱴᱩᱲᱟᱹ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱠᱷᱮᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱮ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢᱤᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱩᱲᱟᱹ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ 1 ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱷᱮᱛ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱲᱮ ᱠᱚᱲᱟᱣ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱟᱹᱜᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱮᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱛᱳ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱛᱳ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱩᱨ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱜᱩᱲᱟᱹᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟᱭ, "ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱯᱮ᱾" ᱟᱫᱚ ᱜᱩᱲᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ, ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱧᱟᱹᱛᱤᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱭ ᱫᱟᱠᱟ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱟᱨ 1 ᱵᱤᱜᱷᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱟᱲᱮ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱮᱯᱮᱨᱦᱮᱸᱰᱮᱡ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱵᱮᱡᱟᱨ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱟᱹᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱯᱮ᱾" ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱤᱫ ᱨᱮ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱥᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ? ᱪᱚᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤ ᱧᱩᱨᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱨᱡᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱷᱟᱴᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾" ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱛᱮ ᱟᱲ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱲᱮ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱥ ᱦᱟᱥᱟ ᱜᱮ ᱮᱥᱮᱫ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱚᱝᱲᱟ ᱯᱚᱝᱲᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱱᱟᱞᱦᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱩᱱᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱱᱟᱞᱦᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱥᱩᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱮᱛ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾" ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱤᱢᱤᱱ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱵᱮᱡᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱦᱟᱲᱢᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱥᱚᱝᱥᱠᱟᱨ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾